Azard. Femnas plasentas de bon trobar, me plas de per las ruas las contemplar entau, sens enveja ni mai desèr, coma un taplèu, nonmàs per lo plaser. Visa-la passar coma es graciosa, e quela aquí mai tot, tan seriosa, quiu, piau, bocha, jarra, uèlh, peu, parpalh, n'i a tant per èstre genta de lor biais. Per los òmes, ne podètz dire tant? Vos trobar gente m'arrieba pas si tant, ente es vòstra peu doça, lachosa, vòstra chasuda de ren armoniosa? Beutat atz vos, qu'es pas de bon veire, mas l'autra qu'avètz, coma la dire? Quala beutat lo desèr me balha de ninar a l'entorn de sa talha per trobar un balanç perpetuau, me fai genta de lai tot naturau, mas dijatz, per qu'un es gaire armoniós, avètz plaça augut vos fai ingeniós, a mens que quò siá per inatencion, que las femnas per vos ajan passion. Lo títol es A chara o crotz, bon, en lengadocian mai estandardizat A cara o crotz, hein, pile ou face en francés, e es de Cécile Chapduelh, hein. E per ieu que, bon, legissi fòrça de poèmas, hein, e de poesia, ne legissi fòrça, per ieu es estat una vertadièra revelacion, e per ieu es lo libre de l'annada, hein. Es lo primièr recuèlh de Cécile Chapduelh. Bon, alors, parlarai pas de son paire, bon, que per ieu es un dels grands escrivans de sa generacion, e bon, mas ela, bon, es al nivèl sul pic. Es un libre de poesia, de poesia capitat. Alors, perqué, bon, perqué lo trobèri tan bon? Foguèri forçat de me pausar la question. Lo legiguèri un pauc après Rodés, onte lo crompèri. E tombèri dedins, per te dire, me calguèt lo legir encara un segond còp e dempuèi l'ai pas abandonat. Cécile Chapduelh, aquel recuèlh, tre la començança, e donc es un primièr recuèlh, trapa sa votz, sa votz a ela. Es pas la votz de qualqu'un mai, es la votz de Cécile. E, d'autra part, impausa son univèrs, e i a pas que los grands poètas qu'an un univèrs poetic vertadièr, que lor aparten pas qu'a eles. E donc, partent d'aquí, a pas besonh de passar per la fabrica de poesia. La poesia ven, alors, ven, evidentament, de sa granda cultura en occitan, mas pas sonque en occitan, ven de sa mestresa de la lenga, mas pas sonque de la mestresa de la lenga, ven del fach qu'a quicòm a dire e que trapa los mejans d'o dire. Alors, de còps que i a, passa per de formas que son de formas, bon, classicas dels trobadors, hein, passa pel sonet, passa per l'estructura de la cançon, mas a cada còp trapa lo mejan formal de dire çò qu'a a dire e d'un biais que siá eficaç. E pensi que la sinceritat de sa poesia fa la diferéncia. Es una poesia, bon, d'amor, d'òdi, de causas fòrtas, de sensualitat, mas de pudor tanben, que tròbi quasiment totjorn justa. E donc, es per aquò qu'es un libre capitat. E pensi que aurà tot plen de lectors, e pensi qu'aurà tanben una seguida, o mai d'una seguida, perque se lo merita.